Ăp nau kănh rkunh, tâm rlăng săk jăn, bĭch, tâm bơ̆ nơm bu ăn, tâm bơ̆ nơm play ăn, tâm bơ̆ nơm păng ăn, ktor nơm mĭn hên, tĭ pih nơm rau, jăn nơm ơ Kôranh Brah. Ôi a, jêng ŭnh he nơm he, nơm ăp he, nai tâm rlăng mĭt Brah, nai tâm nơm bu ơ Bơ̆ ơi. Rau năk nau ăn kơt tâm bơ̆ khay nguay, jêng tât tâm khay jêng bar a, kơt nau tâm păng ơ Kôranh Brah. Ăp nau ngên ơ Bơ̆ ơi, rlăng mâu gĭt May, hên mâu gĭt rlau ƀư tâm bơ̆ ơ Kôranh Brah. Nau nây hên kâp gân May, gŭ tâm nau rêh hên tâm ăp mông nau ơ Bơ̆ ơi. Hên nsing, jêh ri nau ma May ơ Kôranh Brah. Nau kơl ăn tâm bơ̆ kơl tâm chroh, tâm ôi a, ơ Kôranh Brah, nau nây tâm gŭ hăn, May gŭ tâm nau kơt tâm ma, ning ga, ma tâm păng ơ Kôranh Brah. Săp nau kơt tâm nau srei nau ka, tâm bơ̆ nau chă ăn, lĕ nau nây ơ Kôranh Brah ơi. Nau lor tâm mŭt tâm nau ŭnh, nau kơt ăn tâm program hên, tâm ôi a, kơt nau tâm păng tâm lĕ ơ Kôranh Brah. Tâm nơm a siap, jêng hên, nơm tâm bơ̆ nơm, nơm Brah nơm Kôranh Brah Yêsu Krist. Amen. Gâp hao a bơ, Brah Păng Yêsu, ăn nai gâp dơi, tâm tâm đŏk ueh, lah tâm đŏk ueh, gâp lah pô ơn. Ơ Yêsu, gâp hao a bơ, ơ Yêsu, chông hăn gâp dơi tâm, gŭ dăch May nơm, tâm sau May ngăn, lĕ mŭt gŭ ta gŭ jrăp tâm pe, gŭ păng ti thai, ta lĕ ta gŭ sa âk, ma ta păng ăn gŭ ma tlô hên, gŭ ta gŭ păng ta yơk nô he ta lĕ, gŭ ta gŭ sa ma ta păng ăn gŭ ma tlô hên, ma ta na, gŭ blao leo, gŭ jrong, tĭng ma păng ta âk. Sâm. Nau mpôl sâm nây dơi, he mâu gĭt lĕ dơi he dơi ŭch ôh. Ri prŏng he mpôl sâm ăp nau Kôranh Brah. Ri dăn nau Kôranh Brah. Lĕ rngôch ma nau he jao ngăn nau păng, lĕ rngôch ma nau nây nau dơi nây bu tâm nau mra ôh. He jao tâm nau păng. Jao lĕ rngôch ma Yêhôva tâm nau may. Yor ri păng nau ŭch bu jêng lĕ rngôch ma nau he. Yor đah nô đah đŏng lĕ rngôch he. He dơi nau mpôl sâm. He dơi nau mpôl sâm tâm mâp. He dơi nau mon. He dơi nau jao. Haleluya, haleluya. Ơ Kôranh Brah, ma gŭ ndơ lŏng pah kan nŏng tâm nra, tâm xã thị trấn, ơ Kôranh Brah, Kôranh Brah, i kay ma chuk khâl, ơ Kôranh Brah, tâm kay ma sŭt sta, tâm nau ma công trình, ơ Kôranh Brah, ma ti king nau, nau mĭn nau blao, ta bơh nau gŭ ndrel, ơ Kôranh Brah, kay ta mŭk ma khân păng, ma klang thị trấn, ơ Kôranh Brah, may pah kan lor ma khân păng, ơ Kôranh Brah, may săp nau khân păng, ƀư tĭng may săp ma Brah, ơ Kôranh Brah, tâm nau khlay may gŭ đŏng tâm che hên Arôn, tâm che hên Muih, ăn gĭt nau blao mĭn, ơ Kôranh Brah, may ngơi đŏng ma rach Pharôn, ơ Kôranh Brah, ma aƀaơ tâm pah năp, ơ Kôranh Brah, may gŭ ndrel may kăp kơl, ơ Kôranh Brah, lĕ nau hên gŭ hên ngơi, hên bơh, hên hăn, tâm pah lĕ ntŭk hên hăn may gŭ ndrel, ơ Kôranh Brah. Nau nsing nơm nau brah May, gŭ ndrel ma bĭt gai, lĕ rngôch tâm phung kăng kan, ma săch tâm kơl kan ma ơ Kôranh Brah ơi. Tâm nra ơ Kôranh Brah, ma chiă uănh ma jêng ven, ơ Kôranh Brah, dâng lĕ rngôch phung kon lam May, lĕ nau kan pah, lĕ nau mĭn, ăn hên blao drăp đŏng tâm mông yan a, hên blao sŭk dơn, ta gŭ ndrel, Êmanuel ta năk sa hên, ơ Kôranh Brah. I nau măn tâm nra gĭt ndrel, tâm nau đăp mpăn May, ơ Kôranh Brah. Mâu kơt neh ntu a nŏ, ơ Kôranh Brah, nau đăp mpăn May, sĭt nau đăp mpăn ngăn, ơ Kôranh Brah. Ăn hên blao sŭk dơn nau đăp mpăn May, tâm nau mĭn hên, năk sa hên, blao klach jêh tâm nau ơ Kôranh Brah. Sŭk dơn, Êmanuel, tâm nau mĭn hên, năk sa hên, ơ Kôranh Brah, ntŭk hên hăn, hên gŭ sŏng blao bơh koch, nau kan khlay ma jao hên, pơ lŏng, ma phung jao meng, gŭ tâm nau mâu ơ Kôranh Brah. Kon du sâm, lĕ nau hên dăn tâm pơ pă ñu hên, kơl jao hên jêng hên răp May tâm May a, lĕ nau hên dăn, hên jêng lô, hên lŭt nau kon a hên siam, hên nau kon khlay lŭt bơh Yêsu Krist. Amen. Ơi Brah Huêng, gŭ lơ trôk bơh, ăn nau May gŭ jêh tâm trôk. Ăn nau May lăch May gŭ tâm trôk. Yor ăn nau gĭt hên, tâm ban hên yor ăn jêh nau gĭt hên. Lơi. Ƀiălah ma ta hên, lơi. May jêh ta hên, lơi. Jêh ri ma jêh ma, ƀa ƀơ n'ho ro. Amen. Haleluya, ma tâm Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, ma tâm Yêsu, hên rŏng May hô ngăn. Amen.